Si ya digo sala ka sapula, di ma anyi, nika dan si kata ka yo, anyi laga se bare, di ka gama yo, ala hisi ko cho anyi. Ka ka hono ni ho, hono ya mane, ala sisi nyima ko da ho, si ya. Takuntan ya ada lo belo. Buko ni sino kasi sino si hang ka ni kala paja paja tere ho so ang dia kuma ni sino. Tali ke, lik mi ronge tali ke, ono puja da, lik mi tali ke. Sitani mna bri. Ota pupa yo pare bi, hala lo lo do. Hala ikasa. Lo ma lo. Mistri ka mura jaga ta kota. Kita kuma do pa jamu. Lache kami tamu to kuna menga ka, ako sala mencho. Nasi ko ba bangun. Yu ak matang. Kami kita komi ala kami pun komi. Songo sab songo mi mata pe ukok jota bula. Sikia joni mi kudane. Neka oko lani, makana do nak makami ko buka. Kami o yo adin ke na tu ni tu pe ta ji su ta ko do ni. Into to, kasi mi kare kare ko kera. Tera ma do tangen ni ta ji su de to pa mu do ni. Sa ja o ka. O ka ko ka la la. Kasi yo ka, anes yo ka. Kujo kem tereno paja paja lo lo ta che dola la. Yo impom bisi no chikan dola ka. Ayo. Next che. Ani kine ma. No, siimi kaya yake. Siimi ka che iso yake, che taro yake. Jangke yake. Mula ni komdo ke. Iso tere komdo. Api tere komdo. Diyan ko ko. Oi. Muna nika tuche, siimi che aya, dole ko ko. Pakapala mapala, tata tini masi ke. Si ke, si ayo pa di tinda na, alo ko ma pa si alo di ko sene, alo me so pa di ma. Ika paja, alo gama da paja, ani si da pada. Ika da jo to da la la, maka pala ma da pa, lebi gama pa. Ho ya kene. Ho alo gama si, alo se pa sene, alo so pa ma si. Ka ake ke pone. O si teo, kubuna ma si paja pa. O ato ai, kuma paka, bujo ai pone. Tanpa kita, siimi che history, siimi che aptare, siimi che awaya dunia, dunia japa. Che, so la tingi api akan tola. La tingi sa. So, la tingi akan tola. Dan siimi che. Lalu ada kena siimi che. Ma, luna lo, yo ka. Masi lo pan pan ni katu ni la, kabo la katu. Kai koda dukkan mate a. Ai do, janu te ai do dum siti. Na kusut lo da ko ta jek man. Oji aji mai. Ma aji do, koda dukkan. Kai koda kai do, ai do mane. Do. Sipuyo es ni tiano. Nunu wichio, lega happy mami lako ja lako ya mi solo ya pa. Komo ya se komo si tao lako tra ko mas ke hari ni ja mo pasike. Simo tani pa kita mo pe asal ke tak ko ke. Alerge ingin kita. Yo ka. Bisi jotanan bumpa alaga ada tu bisi dekola nek bani no ke. Kaya ni, pwede ito yung, pagkakal yung, saka appearance mo, pasila na pa. Kaya pisa mo na pa. So, magkasa. Ma, si, ano ya, ka doon ka, halaki mini video dulu kami. Ika agiwa pa ala salomi, dapo ni, dani ni, lik ni kami, dapo si ni yo, na sente ando sa ko pika do ko da na che ni, kujo ka. No, siimi terma yo, no da uche. Mida yo, mida pa ni sene. Muno, mida manan pa tola. Obunyo, ano ba, achi buru tepa ya. Muno koda ala chi a. Apian di kadan. Si no tan sikira yo pe ala ikato. Yo ago tade. Muno pa ni sene. Au yo ago do a. Sisi, no koda ro ko te koda ya ako karante. Ho, pero yo pa, mane, kapo jim no, ho, si no, ya te mane. Si pare ni kapo da per kapo jim no, ho, sim lak sa. Ese ka dui sim dikai na. Mane, yo te me pa, te ko ni te. Suplila, au ni, te ni kera, langur ni bang, su tu mato air, su tu air. Sira ni, eka kastoa. Jika buka kia. Siimi ni berada. Yo kan ka ada aman ni. Siimi ni hawa so ne bu akan da jalo chap chalo wa chimba. So, siimi ni kako da mo sini ka apuyan siimi ko ni ka. Kami pakapala ni. Dati, panitia kita masuk ni. Ogo kato, apu konena, aso konena to, ogo kato. Ma, kai na mo no ta ke, ayo ke kanye. Iya, iboto na tuda koda nunu kanye, one da no ka. So, itu chepa do koda no. Siika pakasi ni, chepa ni, yes ni. Chepa kuna. Kai boleh, kai boleh. Ayo, boleh. Dulu. Bu kada tao, tu mana pali dia tu, si ako ya. Ya, ya. Na kami na bula ada, ala ka masi, oh, alaka oba mane? Oh, bila si ja alaka antuko. Alaka jami apuyan suda. Ukali pa ukiji yamana. Se ala pa to ko jape dan pa ngo kuta da la mo ni ko ma. Ko tu che che ni ni ya lo ko ni joka joka to pe. Ko ni che ni mala na ke ni se ni che awa na. Sikane, ang lugar ko ni awa na dunia ko ni kada to. Ko kada. Na esugan bobila la lipsi pa na area dorbe polo pres na no bulate ke yo ta. Siya, bana te kuma ka, bana te kuma ka, bana te kuma. Hulang e la bu ajin doka. Ko bana ni sim se nyaman pare. Doka. Siti yang la da kuma jalo, siti yang. Simi ni lupa sama dia simi. Eka apian apa? So joli to. Ite no nunca. Eka suka. Suka santimpa. So lang so lang andar ko suka. Ngi yaru tata so lang. So lang so lang la. So pare so pare tol pani halte. So pani so pani hadu la suka santimpa ngola kis paka. Lekila imi kin suduke. O bojang bolo mi bu pajila. Kundu paka. Lugo tachene boka ingo tachene ka no ka lugo tajamu bune. Agang kore wo har kala kumai ka. Rami sira ka. Je pe ka je fin jo. Oh, wadi na jo. Nunu kolu kolu mikia tang kolu kolu kakin ka to punya. Molo mio, tamo mio mikia to paja. Ako ko ipa duding kali. Ma puja da kau lo ni la kwa di chikali kai. Oda lo la te ka to la do le to ke ka la. Aya diri sini mi nga kama mi kama ako abu ni tagi abu ni si SP pada honor kena kerja pada mana. Pankani nyimi mungka nyimi dudala. Sisi. Open kami na herka kila ba. O ano. Sino me kalo ko tata ka pon ko ka tata boka. Ko tata an bare kan ko an ka ta ko ka ko na na. Ko me ne da. Ano. Oda na pasu na pataji ano. Sina ko duti. Oh, ko sina na yo tama. Ngin ni da ni ni kala ko mani ho ko da. Oh, pian sa. Se jo ni ta ko. Yo pun ko si yo ko ni to mo. Oyo mi yo. Boyo do na. Ujungnya itu pia ikut kala si mui macam pun ikut pia. Ini adu ini belum masuk pia. Ese kumpul oyo ini kumpul ke pasa pasa pa? Oh, yo semua macam sala macam seksi sini awi lu tu sini macam pa? Kumpu sini doyan ni macam lu kita ke pungkusam kerjima. Pungkumi sila ga ata. Sim tarsa. Sim ho ako ha kumu sim ne ja tata au do ka apa. Aga photo ti. Oh. Ko phola la ka. Ini sampai chalo imbu la ma. Ega pajina do sila, iko ko sandro, ija ubu kia kuna atinta muru di kuna kia la. Bisa chaki ka. Kala ini begini. Ini ta dari pala janda dari ini buya mani misa la ni buka. Ko pasin do pungkusan ini, iyo iko odo tu. Kaya mau tindak ta. Oh, yo aya ini joni joka betul. Ora ka leono fa isi si ka register ne paske. Un bul kutu ma ke. Ke ka hango do ke sino la la pata pon ko. No, pon ko sino apon pa ko so ini mo ko ni ma ke. Ika isi mo chi ko ni ne ya ko ka le pe. Ho te ni pa ka jwa ni no. Apu hoki handum bati hele hini ka hele na ya no iti kite. Hacho de mo pili mo ko na. Ono de apu ya, buli apu kaso kaso ko. Bunyam ka. Abu ya bari ya. Saya de kaso ko. Kita sini mesti mas tan ko la ma. Hotel kaso ko na ya no ya de. Heaven of those dunne ka la la. Jadi kakek ke Panyuwun si. Sino kaso mene yo after kara tak mo yo. Sino ka kara suma a. Sino ka. Kasi mo na lati mo na simbo. Pada pwede sa inyo maka. Akala na, nini. Kasi ma, kujo kanu na, kasi kung kupo ko da kita do. Kono simo na simi, yo simi imtai ko la na to. Kono so agalu ko do, sonye mi no, soy pa alpa. Mahal na. No, sonye mi alpa ma ke, wale. Simi tarne pa dorta ki. Kaka babisa, ema, e doni do. Oje lo panu, ni ni na aya doni la kaka pacho. No. Ni ni kaka kis ke no dua. Si e ja hin lang we, e na na. Oi na no, e mo to la hin we kaka, si ni we kaka. Wa. Em ga la para. Siga to ba, mira ta, dai. Sehingga asal kecil ni, asal ni bibir pelan. Si budi yang nan pakai di kajian. Pantai ke, di kaki sebagai dia. Kalau butuh saya, enggak setuju. Ai, kalau ni dia lucu lucu sejauh. Ai, miru dah nak lagi. Kalau je ma, si, ne chao an to ne la la, tu ni, lu ju, tu lo ko do lo pa ji lo. Ai pe ba ta pa. Mo mo jo mo ko lo. Anyain jangan. Atau mau punya cewek lagi? Enggak lah. Atau mau punya cewek lagi? No. So tahu. Pero vaya para allí, no. Oh, no. Agua, ini nih. Mira, fue de Cuba. Inyo, ni buje. Ni ni a, tane. Ni ni romo ni kalbi je a. Ono sabi ni hinginan ni. Eka, tu ya bo eka ni to to le yo, ni to le yo. Ako ko matula se ko. Ya ta to la se le le aji lua lua. Kaya sa pigment paka, paka ma. Simi, ko kaya, ni. Takung, tani, tani. Sini, mau buje, kita ni mesti sini. Buje mi, mesti buje tang wai mu jate. Sini hisab tang wai matar ki ka, siapa ja? Apa ja? Kamu dah hat no sis ka. Ini kan ladang ni, ni murah wai. Buka duk di K A. Bangina na rara sini. Eka, yo so ke, bara buka ke ma biwa. Baki ni, anu atan ni, kan teke. Kawan mo ini buka duk. Malu lu sicho. Ni pore sene ma ka jaga se. Osoe ko tateno, osoe si, si chahin na mo. Yo, pa mo mo tan. Buje sa pi se ka buje na ri ka, yo, ri se ma pa. Pura mo mo tan. Sira ko la lo ko na ka ta ta na auto ka. Buje ni sa pi ni. Lo lo se ni pa ka. Ko ta na ka ko si ni. Pa ti a ma ya ka. Oye, la mo, no tantas cosas. Mo tan ni ma. Matu nunu kolo roko da apami che nunu. Nunu ke dari che je toras ko. Hello, hello. Ma bu mo ji pane mi yo. Pati ya ta sero ka. O si ta ini che to ye ro kille a. Soalnya lah. Tadi mau tadi gitu. Anu kan ni tu ni kan. Perdono. Hati atas rokia. Nunu pa, na hago mo tado. Siilo biilo mida. Ka domiya lo, mida lo pa ya do la lo ne. Si, mun domiya lo jama, domiya lo jama ha wo e pa ja pa mida ka, siika pa mi si aya aya kapa siila bo ta. Ho siiyo, mun anda ke ka ko indo la jo pa tar ta jama ka ne ke to la. Siika ja da se da. Wa mi ka da ke ka aya aya ta siika pa. Anu ya, anu ya. Ta ini cha. Ta ini. Tanii dono daki a. O ma, hukula he me jalo paga Tanii bichiraki. Mani, mani. Ke. Karmi, huko do a, na kola hala ka kapala dola. Ho si kam ya mani. Kasa guma ho. Si kasa guma ke. Karmi ni kon si ke no hindi ko. Joke a. O, buje tama sak tama ni. Buje sa pi ha kula. Kita so kita bisa suku. Binaya ya sedang orang ya. Ke punya sapi rela. Kau apa kau sa? Lima orang. Jangan. Tidak lupa tuh, kita orang. Malu pun dong itu mah kalau bagi jangan kalau itu dari pun dong lah. Aku tak mau pemurus tu pemurus tu sekarang. Unu haruai kalau dah lupa. Dia biasa. Ma otare ada dong, mida tare ada. Kita sekarang hopa. Siini mami kia. Lokol tu di kodan rim ai kaken mapa. Tapi aplika. Mami tu, siapa nyimpa? Betul lah. Si gumtang paka. Gumtang ni. Kita, Lui le jako mi amane. Tahi. Si guntang paka. Guntang paka da. Guntang. Itu pun sesuatu manis mana pa hotel pada sing kilo. Terus ayah ada baka. Saya pula. Siilo mida ni ngunu hel budola inspire ke kagari mama sa si mas ke ondo ka nyanan pa, chapku mun ja ke guntang pulo kala ni, o guntang si nyima koda siilo ni siika mida si kapa do kala ni, aya do kala ni. Ono ala atai koda maru na atla kaji mari mi no koyo nunu ya ni nu kaske no pa. Ma guntang siika te ko ja he yo. O pero la are nyima pa, ako nyima na, nisa nyima. O nunu ni yo so ja ala a. Ya na lo haija lo hal ko ni guntang ja guntang tama nya lo pa ja. Sini ada je pasti kerja. Kalau ni saya. Kalau no, ni ada lagi kau tu lah sini kan ni. Sini kan ni asal orang ni apa? Ni ada kamu. Yalera, oisi, kuja dano, moya ne kune ke tam lo dia. Si ajam ni na su ne loko loko ma, ne ka loko jawa. Aji koda, ano ya do. Te. Gada koda. No, koda ichuche si mi, ke ya yo ka lo a. No pa ko china ma do. No, ne ka ko yo ke la. No tere che ala, ke so do koda, no pa tere che pa. No, okay. No, laji koda. Ano pa ka koda la chiyo. Ntande lo. Puja ni teni koda, puja kumbuki ni do la. Ko siiyo ho ko katatka, si si la ho acha. Siiyo. Ka de pa ma cha. Ko subon ne a. Tang ne a molu ma ni ne si a. Subon ne si cha. Nuntu subon ne. Nuntu subon ne do. Ina subsun bos ne. Subon ya man. Aku nak ke sini lah. Ho ma chichi sore so ke ko ayu apa ne molu ho buka buni le buni cha. Hola, hola, ma, tanya, ngurus sih mak. Sini, Jimmy, no, aka, ichiche ka suti to na hino ko sima jatika. Kimbu ko na soy ka kin ka so. Si tanya atuka. Lu si tanya boy tuka. Ono naka he ko ludo ela ho de la pa. Tari ma. Mu tu Tanii ya manu tanya si. Nan pa. Pujani la lang o jaga uska. Ko siiyo mo di siimi che agua ka paja payo pa tatka. Pujani mbuk pajoa. Mo ke Tanii kun mas ya. Las. Unde kira kablas kia. Okay, tu semua tu mesti ada kira kablas kia. Ini kan fero. Okay, pas ini mah pas. Bang we ini konti no puja to koda. Ichuche mihela kala yang rukita. No, apa yang mereka puja nak mo? Ho pada sini. Subon sini. Aralo pano hojalo. Koe lasu ko. Lu kulu jawab ka ni. Simi no hukatoku. No lasu ka ko ni. Hola dojo ya la sila. Simi hola sino. Sini lasu. Ni lasu. Ni kan ka. Yo kanki, yo kane. Ko si, si ati ni muka. Akta kasi ta. Yo kane. Si ya taman. Yo ayo. Yo kadula. Ika iputera ala terna suda ikoda. Apu kontri ke, ho ba koda sinya selo kanga kayo. Kayo luko da aya tema. Siika siksi ichuse so ta chekilla la eka, tatue simi nunu bula la, tatue simi so agala la luko. Ichuse alaka naru megina nepa. Anda ko bira koda, nun pate pap lagi dema la he. Suputi sila. Nge patere luma yo kane ato keda edo kawila. Nge patere nyima, nge patere nyima. Pungko no tadi pungko su bisudoni, no tadi pungko su kastoni. Hiika ko ite siilo yo ka arapan lo da sinda nasute inkoda bojang ka ala nensang, bojang ka ala nensang. Yo nasute pa ude ako da homi kai kacha takindo ke la. Ami ako tadar sokan bis do koda pap lagi dima ke ha. Hala ludo. Ho simi homo atlet kola tagata sokane soi bikasa asine chansis ne. Simi kola. Hala hala jaro. Ho emi eka luko tarse man si. Ho simi apuma inda buna tadar sokane. Lingkia lingkia no. Ho koda sangko ko lingka buna ko. Eka kini ma koda tatar kan hita kinda kudela. Ka koda harumul lo da hita kinda la. Ma ka ni ka poko. Si akta ko tagota sokane do ko echo kita ni. Ma. Eka siisi ironi pa lumi suan no luti doni ma henkindo ke. Jara e luka yo kachang pache bo kaka, pache bo kaka ala e kaya tama so dula kara sedo. Nek simi ko katre ko kata masi. Aya aya sedo ichuche henyo kulindo ke. Niimi moe gondulu das toso. Ni bedas toso dipe ogumi me kakat kola, ya ogumi me kakat kola ichuche siksa pusan lintope. Ho go no me kata chimi elo chimi lani lawis ke, ogo akopa ho me kata. No punya alam di mugma ro no hal sima. Ala si ludan ya, no luki la. Niimi siisi katupa neka luya, niimi sikso itu te pai toka tope. Ya me katope, kido me katope la. Simi aku dola siika, neka luko luko tadon tampa hendo. Kone jije pa, ho eka ngi lule doro, hala hino hendo, ngo lule ma. Iteni mi ngo ingami da ya lus dola hendo koda. Sinya hate ichuche ka wistola lo to iche. Ngen kisimi ho dan jabu lo pa, ulo kasi lo pa, hindu mapa, ite atu. Minago ude hala kone anye lusila, ho boro boro iche tabado pa, luspa yo ama. Moko tonto ke. Wene kana nitaja prima ko tamka la ma, ito la. Ho linto jalo. Sini no ne seko, ho ko taya. Sini ni wana ya kisema pasi, ya toka, ho si aranta yala sama. Simi bula, simi hela ya jalo bipe. Ho hala maskoda, eka aran tope, eka ho meto la. Yo kasi mo kasi abi, ene tu yo ke reina ko. Ho si eka yo ado ama, ho si la kaya ko, si kopa. Ho aran pe la di mi dari. Ho no ni na yo. Aran tata. Ma, dora mi ke, ho no te konta te mas ke. Ho siika sik simi, eka meyanja chanja. Ho ho no ho tas to de no. Ho no tas to ke, ho mo. No ilaka na to ka? Siya di mo kulitan kam kala mas no. Mo so di na lo ko. Tare to, to mo. Ho si ni ke yo ni ati lo ke. Miri ka lo. Te ko te si miri ka. Ko lo to para ti yo ka. O si mi pa. O, biji te takritanan pa. Kriko da takritanan sa doka. Kala luma maya tamane la, lo kuma pa, o, si tiko. Takritanan pa soyo, siika, bami ata si luma maya tamane hemo to la kira siika. Aya niipala, niinka niri sa niipala, nunu ka nuro, henun tere aya hendo. Nunu miilanru kapa biika Anu si. Sero jaku. Uni so yo kai to distat tona. Mo gonyo gonyo pa, aha ura yo te, hiila mo do biito na. Tunga nii si aya na tu. O puyo nu kaja si koda mo goro pa use ne ko, mo sero ke du biito. Yulo do la, tama pa dudo a. Tunga nii kura o, ka ni hanga be. O langu mo kusi. Pitang kula doku, ka langkerna ne a. Hono simi, ega. Abobo mo ba mo ja ba. Omune a hinya nii do. Oni ne bo yo bo pista nii koda. Mo ka ne sen jao. Mo mo a. Si nunu kusi, bumoy kudo, nunu kuyati, date jalo, date jalo, bupe siike a. Sumuni, nunu ku Anu, Sakali ni, toi to chako nii kujama. Chale chabo ko nii kujama. Hojalo pa no Michi chale roko boy to re ne boka. Kama to bini. Aya no ko mun ki kapcho. Mun ki acha ka ka. Kaki no kato. Ima, minchang ka, minchang kuma so, luko, luko kendo a. Lubang kia. Lubang ba. Lubang ba ni a. Pido. Hojalo biilala. Uno suyo la. Lubang tio chicha. Ibu ipar sa putong a. Ko si nini sanan pata. Kona balik kita kona soy, mare bikte chaka. Itu more mu mare. More wajah lo. Aku si, aku kita kita. Tangene kolo pulo le kuna, kila ki. No, siika, loko ta. Iba, iba di marang ke tini na sama rupiah. Kamu Anu kote kalau mau rupiah lo ke, dan puro kapal do japan ini do. Ini kamu kamu tata. Yo, kaya tak kan yo, men yo, melanja yo, amu yo. Ini kamu guru tak ke? Ira mi miiti aya kuma no. Aya kuma no. Miiti atan mi. Ka miiti atan mi ngo mo ya mo na. Mo pe kabo pa miiti atan ko pa nii do. Miiti atan mi ngo. Muna muna mi aku tu doang ki a. Mo mi lo koda. Mo mi lo koda. Kiijo, kiijo. Hambo kiijo. Ya, mo kasi sa pasi ya. Mano no wala ya ko sa mo ko. Gari sa dala sa mo. सब लोग का मज़ा है दे। Maza ma ko, maza maza butola. Este, este mana. Tanur mana? Pinju aran nan mia aka pulua. Vai ter. Vai, Galo. Time, time over. So, ami lai di buni. Ka ami nomor. Ami nyandu. So, mana tanya? Atas. Apa kening kening? Lu kulutut kah? Apa kening kening? Musim kalah. Yo, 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 pan mi kal beli, jimi, jimi pan mi dul beli. Yo, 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 pan mi kal beli, jimi, jimi pan mi dul beli. Ditu puyumi, di koya peka, entu ahami, emboya peka, kudu kurunuru ahaga tola, nyaduru supadanya yo, kepakereranya ahaga tola, nyebiru supadanya yo. Yo, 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 pan mi kal beli, jimi, jimi pan mi dul beli. Asam yanding ho, beneng betolya, ahal yang koho, baro betolya. Asam yanding ho, beneng betolya, ahal yang koho, baro betolya. Sulyuru sumilo konepa, gontila madanya yo, khoda ara sambar koepa, itula madanya yo. Yo, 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 pan mi kal beli ke, jimi, jimi pan mi dul beli ke. Peta pengupa, cukolya peka, parsing ropopa, hokolya peka. Peta pengupa, cukolya peka, parsing ropopa, hokolya peka. Penede mamu akarpa, karbe kola daya yo, milo tamasa karpa, karbe kola daya yo. Yo, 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 pan mi kal beli ke, jimi, jimi pan mi dul beli ke. Yo, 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 pan mi kal beli ke, jimi, jimi pan mi dul beli ke. Ditu puyumi, di koya peka, entu ahami, emboya peka, kudu kurunuru ahaga tola, nyaduru supadanya yo, kepakereranya ahaga tola, nyebiru supadanya yo. Yo, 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 pan mi kal beli ke, jimi, jimi pan mi dul beli ke, kal beli ke. Siilo ngunumi Hage Tamin Nanya ngunumi mida mela dat mida japa mete. Ngunu Michi ka Doctor Michi Gumbo, Naling Gumbo mi siilo Gumbo nyimi, siika Gumbo nyimi Anju nyimi siilo mida mutola. Hii ngunu menanja jije paje ngunumi henter ayapa hapu mibela. Nyahii baro achi hapu mibela ngunumi henter ayapa bilke la mete, ngunu tare ngunu ka danyok la henter hempyo gedo. Siisi ngunu hii hariok la si Gumbo Anju ka udio tochi duku. Ngunu siilo ayapa ngunumi henter ayapa, mane, Danyi Piilo te Pinii te ngunumi lyanjo mom la sahi salamat pa poncha tiiku. Ngunu ka Gumbo ka ato ayo bo dalyi mi, nyahii baro dalyi mi te ngunu henter orpa ngunu ka danyok la payaro pacho la. Lulyi. Ngo Michi apa nge minyi upa intola ngo hii Miji pa nge karne Michi apa la. Hem kane payaro.